Nau nti 89. Oh Hrơi gŭ pĕ play ta kalơ tơm play. Hrơi dơ play rŭng tâm neh ma kalŭng. Oh păng dơi pĕ knŏng play dih dơm, jêh ri păng jŭr tâm neh. Hrơi saơ bih jê̆ gŭ tâm trôm neh dăch ta tơm play. Păng mbơh ma oh păng. Jêh ri oh păng sŏk mâng dong lơi bih. Jêh oh păng dong bih, Hrơi kơp play, păng kơp nanê̆ ngăn. Ŭch gĭt ndŭm âk play oh păng geh pĕ. Oh păng rvê Hrơi dơi kơp lĕ play păng pĕ, Hrơi gơm, oh păng gơm lĕ. Nau nti 90, bôk nau nti lok. Kon Hrơi hok, pa lơh păng, me păng saơ knŏng ŏk sa ta ti păng. Lah ji ŏk mâu vay hok ôh, Hrơi rvê. Hrơi uănh tâm trôm klŭng. Mâu geh play ôh, lĕ kon păng nơm sa jêh, jêh ri kon păng hok. Du huê kon se êng tă pĕ play ta kalơ tơm play, jêh ri păng tŭp tâm lok. Tâm si păng geh lok dadê. Du huê kahan jêng băl Mbơ̆ Hrơi sŏk kim kơl jêh ăn lok păng. Kon se tôt lok. Nau nti 91. N'guh geh âk băl pâl ăp nar, geh âk phung kon se hăn pĕ play. Oh N'guh hăn lĕ. Sĭt tă pĕ play, phung pâl păng hăn ŭm tâm dak. Oh N'guh mhe ntơm geh ji ndŭl, păng hok ta neh. Jêh hok păng gŭ ta rnơl. N'guh lah: May sa play âk ir di lĕ? Ƀiălah oh N'guh mâu sa âk ir ôh, knŏng păng sa bar pe dơm. N'guh nơm sa play âk, ƀiălah păng mâu hok ôh. Du huê băl N'guh hăn pĕ play geh jot lok. Păng dăn kim N'guh, ăn N'guh jêh ăn lok păng, jêh ri lok ri mơ păng tĭng băl păng hăn ŭm. Mi N'guh mhe tă sĭt kahan aƀaơ, păng gŭ dơm jêh. Nanê̆ po păng mra ăn păng doh rveh ăp nar. Ntơm nar mi N'guh hăn doh rveh, rveh gŭ pông bok tâm nung, păng hăn tĭng tel rveh. Ŏk ngăn ri mơ păng dơi ban rveh. Lah phung kon se hăn doh rveh mâu ăn doh ôh. Sĭt tât ta ngih păng lah ma Hrơi: Ŏk ngăn gâp nar aơ. Tâm nar gâp ntơm hăn doh rveh pông bok. Muh măt gâp lĕ bok dadê, sŏk si bê̆ lĕ. Măt rveh lăm moh bok. Nau nti 93. Lĕ bunuyh êng tâm nây, knŏng Me Mbơ̆ N'guh geh rveh. Rong rveh jêr lơn ma rong mpa êng êng. Ƀiălah he mâu geh ăn mpa sa ma păng ôh, knŏng păng hăn văng sa êng. Geh bunăch tâm ngih mbơh ma Mbơ̆ Hrơi. Mbơ̆ Hrơi sŏk rnơl ăn bunăch gŭ. Mbơ̆ Hrơi nơm gŭ ta kalơ rnơl jong. Bunăch nây jêng nơm vay tâm rêng rveh ma Mbơ̆ Me Hrơi. Ƀiălah aƀaơ Mbơ̆ Me Hrơi mâu hŏ ăn păng sŏk rveh nây ôh, jêh ri bunăch sĭt. Nau nti 94. Jik. Mbơ̆ Hrơi jă bu jik mir. Tâm nar jik nây păng gŭch kĭk ăn bu sa. Jêh sa geh du huê nơm êng hok mâu lăp sa kĭk. Sau păng kăp mpik ta pĭt mir păng nơm. Lĕ phung jik hăn gŭch sa mpik nây đŏng, jêh ri Mbơ̆ Hrơi ăn lĕ. U Hrơi hăn jik lĕ, păng têk ngăn. Lĕ nau bu ngơi păng mâu dơi tăng ôh. Bu ngơi êp ta păng ri mơ păng tăng. U Hrơi têk.